ཡ་ཇུ་ལེ། ཏེ་ནེ་ནང་པའི་ཆོས་སྐུལ་ཚོགས་པའི་ནང་བཞུགས་པའི་སྐྱབས་གནས་དམ་པ་རིན་པོ་ཆེ་ལྷན་རྒྱས་དང་། ཏེ་ནེ་གསུང་ཆོས་སལ་ལ་མཛད་མཁན་ནི་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ལྷན་རྒྱས། ཏེ་ནེ་མཁས་དབང་དང་ཡང་རྣམ་དཔྱོད་ཅན་གྱི་ཏེ་ནེ་ང་དང་སྐྱ་སེར་ཕོ་མོ་ལྷན་རྒྱས་དང་། ཏེ་ནེ་ཚོགས་གཙོ་ཀ་བཀྲ་ཤིས་དབང་རྒྱལ་ལེ་དང་ལས་བྱེད་པ་ཀ་སྟོབས་རྒྱལ་ལེ་གཙོས་པའི་ཏེ་ནེ་མི་མང་ལྷན་རྒྱས་ལ་འཚམས་འདྲི་དང་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཞུས་ཏེ། དེ་རིང་ཡང་ཏེ་ནེ་མདང་ང་དང་ངི་རྗེ་བཙུན་སྒྲོལ་མའི་ཏེ་ནེ་ང་དང་ངི་ལོ་རྒྱུས་ཀའོ་ཏེ་ནེ་རྒྱུད་ཀྱི་འབྱུང་ཁུངས་ཞུས་ཏེ། ད་ཏེའོ་ཏེ་ནེ་ཡང་ང་དང་ངི་མདང་ངི་མཚམས་པའི་ཀ་ནེ་ཆུང་ཅིག་ཏེ་ནེ་དུམ་བུ་ཅིག་ཆུང་ཅིག་ཞུ་ཅེས་སི་ང་དང་བརྩོན་འགྲུས་བཅོ་ཡིན་ལེ། ཀའོ་ཏེ་ནེ་མདང་ང་དང་ངི་རྗེ་བཙུན་འཕགས་མ་སྒྲོལ་མ་ཀ་བོ་ཏེ་ནེ་དག་ས་ང་དང་ངི་འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཀྱི་ཐུགས་ཀ་ནེ་ཏེ་ནེ་སངས་རྒྱས་ཐམས་ཅད་ཀྱི་དགོངས་པ་བསྐང་ཅེས་དང་སེམས་ཅན་ཀུན་ཏེ་ནེ་འཇིགས་པ་ཆེན་པོ་བརྒྱད་དང་16་ག་ཏེ་ནེ་སྐྱོབ་པ་མཛད་ཅེས་སི་ཕི་ཡ་ཏེ་ནེ་ཁོང་ནི་ཐུགས་ཀ་ནེ་ ཅི་ནེ་འོད་ཟེར་འཕྲོས་ཏེ་ཏེ་ནེ་ཕེབས་ས་མཛད་པ་ཏེ་ནེ་ཁོང་ལ་འཇིག་རྟེན་དབང་ཕྱུག་གི་སྲས་མོ་ཞུས་ཏེ་མཚན་ཐོགས་ས་ལ་ལེ། འོ་ད་ཏེའི་སྟིང་ནེ་ཏེ་ནེ་ཡང་ང་དང་བསྐལ་པ་ཏེ་ནེ་ཨ་སང་ཀ་ཞུ་ཀ་ནེ་དུས་སུ་ཏེ་ནེ་རྗེ་བཙུན་སྒྲོལ་མ་ཁོང་སླར་ཡང་ཏེ་ནེ་ཕྱོགས་བཅུའི་ཏེ་ནེ་དེ་བཞིན་གཤེགས་པ་ཐམས་ཅད་ཡ་ནི་སངས་རྒྱས་ཐམས་ཅད་དེ་དབང་བསྐུར་ར་མཛད་དེ་ཏེ་ནེ་སངས་རྒྱས་ཐམས་ཅད་ཀྱི་སྐྱེད་པའི་ཡུམ་མོལ་ཏེ་ཧ་ལ་ལེ། ཀ་བོ་ཏེ་ནེ་ང་དང་ད་བདེན་པ་ད་སངས་རྒྱས་ཐམས་ཅད་སྐྱེད་པའི་ཡུམ་ཞུས་ཏེ་ཁོང་ལ་ཏེའོ་ཏེ་ནེ་མཚན་ཐོགས་ས་མཛད་ཀྱག། ཀ་བོ་ང་དང་ The mother who gives birth to all the Buddhas མོལ་ཏེ་ད་སངས་རྒྱས་ཐམས་ཅད་སྐྱེད་བཅུག་ག། འོ་ད་ཏེའི་སྟིང་ནེ་ཏེ་ནེ་ཡང་ད་ང་དང་དག་ས་བསྐལ་པ་བཟང་པོ་ཞུ་བ་ནོག་པ་ཧ་ལ་ལེ། ད་ཡ་ནི་བསྐལ་པ་བཟང་པོ་ཏེ་ནེ་ཨི་བསྐལ་པ་བཟང་པོ་བོའི་ནང་ཏེ་ནེ་ང་དང་ངི་རྫོགས་ལྡན་ནི་དུས་ཞུ་མཁན་ཅིག་དང་ཧ་ལེ། ཏེ་ན་ཙོགས་ལ་ང་དང་གསུམ་ལྡན་ནི་དུས་ཞུ་མཁན་ཅིག་དང་ཏེ་ནེ་གཉིས་ལྡན་གྱི་དུས་ཟེར་མཁན་དང་། འོ་ད་ཏེ་ཟུག་ཏེ་ནེ་མ་མང་པོ་ཞིག་ང་དང་རྩི་ཅེས་བྱུང་འདུག། འོ་ད་ཏེ་བོའི་ནང་ཏེ་ནེ་ཨི་བསྐལ་པ་བཟང་པོའི་ནང་ཀ་བོ་ཏེ་ནེ་ང་དང་ Fortunate Eon བོའི་ནང་ཏེ་ན་ནང་ཀུ་གང་ཏེ་ནེ་རྫོགས་ལྡན་ནི་ཏེ་ནེ་ཐོག་མའི་ཧ་ལ་ད་ དུས་ང་དང་དག་ས་རྫོགས་ལྡན་ཞུ་ན་དག་ས་སཾསྐྲྀཏ་ཏེ་ན་ཏེ་ནེ་ཀྲི་ཏ་ཡུག་ཞུ་རུག་པ་ལེ། ཀྲི་ཏ་ཡུག། ཏེ་ཀྲི་ཏ་ཡུག་གི་དུས་ལའང་ཏེ་ནེ་ཏེ་དུས་སུ་ཏེ་ནེ་ད་ཀྲི་ཏ་ཡུག་གི་རྫོགས་ལྡན་ནི་ཏེ་ནེ་ད་དང་པོ་ཙོགས་པོ་ནོག་ཧ་ལེ། ང་དང་ད་ཞུ་ན་ first quarter ཙོགས་པོ་ཧ་ལེ། ད་གོ་མ་གོ་མ་ཙོགས་པོ་རྫོགས་ལྡན་ནི་ཏེ་ནེ་གོ་མ་གོ་མ་ཙོགས་པོའི་དུས་སི་ནང་ང་ཏེ་ནེ་ང་དང་རི་བོ་པོ་ཏ་ལ་ཞུ་ནོག་ད་ལེ། ང་དང་སྐྱོད་ཚ་ལེ། ད་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཏེ་རུ་བ་ཏེ་ནེ་ང་དང་རི་བོ་དག་ས་ང་དང་རི་བོ་པོ་ཏ་ལར་ཏེ་ནེ་སངས་རྒྱས་དང་ བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ཏེ་ནེ་དཔའ་བོ་མཁའ་འགྲོ་ལྷ་གནོད་སྦྱིན་ཧ་ལ་ལེ། ལྷ་ཀླུ་གནོད་སྦྱིན་སོགས་ཏེ་ནེ་མ་གྲངས་མེད་ཀ་ནེ་ཏེ་ནེ་དཀྱིལ་ལ་ཏེ་ནེ་འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཀྱིས་ཏེ་ནེ་སྒྲོལ་མའི་སྔགས་ཀྱི་རྒྱུད་ཞུས་ཏེ་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཏན་ཏྲ་ཏེ་ནེ་འབུམ་ཕྲག་100་གསུངས་པིན་མོལ་འདུག་པ་ལེ། དཔེར་ན་སངས་རྒྱས་ཞུ་ན་ང་དང་བུདྡྷ་ཞུ་ཅོག་ལེ། ཏེ་ནེ་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ཞུ་ན་བོ་དྷི་ས་ཏྭ་ཞུ་ཅོག་ལེ། ཏེ་ནེ་ང་དང་ཏེ་ནང་ནེ་ཏེ་ནེ་ང་དང་དཔའ་བོ་ཞུ་ན་བི་ར་ཞུས་ཏེ་ད་སཾསྐྲྀཏ་ཏེ་ན་ཏེ་ནེ་མཁའ་འགྲོ་མ་ཞུ་ན་ཌཱ་ཀི་ནི་ཞུས་ཏེ། ལྷ་ཞུ་ན་ཏེ་ནེ་དེབ་ཞུས་ཏེ། ཏེ་ནེ་ང་དང་ཀླུ་ཟེར་ན་ནཱ་ག་ཞུས་ཏེ། གནོད་སྦྱིན་ཟེར་ན་ཡཀྵ་ཞུས་ཏེ། ད་ཏེ་དུས་སུ་ཏེ་དཀྱིལ་དུ་ཏེ་ནེ་འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཀའོ་འཇིག་རྟེན་དབང་ཕྱུག་གིས་ཏེ་ནེ་སྒྲོལ་མའི་སྔགས་རྒྱུད་ཞུས་ཏེ་ད་སྔགས་རྒྱུད་པོའང་ཙམ་སྔགས་རྒྱུད་ཞུ་ན་ང་དང་ཏན་ཏྲ་ཞུ་ནོག་ཧ་ལ། ཏན་ཏྲ། ད་ཏན་ཏྲ་ཙོགས་པོ་ཏེ་ནེ་ང་དང་འབུམ་ཕྲག་100་ཞུ་ན་ང་དང་ 10 million ཏན་ཏྲ་གསུངས་པིན་མོལ་འདུག་པ་ལེ། དག་ས་ང་དང་འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཀྱིས་ཏེ་ནེ་སྒྲོལ་མའི་ཏེ་ནེ་སྔགས་རྒྱུད་པོ། འོ་ད་ཏེའི་སྟིང་ནེ་ཏེ་ནེ་ང་དང་གསུམ་ལྡན་གྱི་དུས་མོལ་ཏེ་དག་ས་ཡང་ང་དང་གསུམ་ལྡན་ཞུ་རུག་པ། ཀ་ཏོ་ང་དང་གསུམ་ལྡན་པ་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཅི་ཞུ་ཀྱག་ཟེར་ན་འོ་ད་ཏེ་བོ་དག་ས་ང་དང་གསུམ་ལྡན་གྱི་དུས་སུ་ཀ་བོ་ཏེ་ནེ་ཏྲེ་ཏཱ་ཡུག་ཞུ་ནོག་པ་ལེ། ཏྲེ་ཏཱ་ཡུག། འོ་ད་ཏྲེ་ཏཱ་ཡུག་ཡ་ནི་གསུམ་ལྡན་ནི་དུས་ལ་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཅི་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་ན་ཏེ་ནེ་ཏེ་དུས་ལ་ཏེ་ནེ་སྒྲོལ་མའི་ཏེ་ནེ་སྔགས་ཏེ་དག་ས་ང་དང་རྒྱུད་ཙོགས་པོ་ཙ་པིག་ཞིག་ནུབ་སྟེ་ཧ་ལ་ལེ། ད་ཏེ་བོ་ང་ཙ་པིག་ཞིག་ཉུང་བ་སྐྱོད་དེ་ཏེ་ནེ་འབུམ་ཕྲག་6་ཏེ་ནེ་མ་ནེ་ཏེ་ནེ་ཅི་ཡང་མ་སྐྱོད་པིན་མོལ་འདུག་པ། ད་ཏེ་ཙོགས་པོ་ང་དང་མ་ལུས་པིན་མོལ་འདུག་པ། ད་ཙ་པིག་འབུམ་ཕྲག་ང་དང་འབུམ་ཕྲག་6་ཟེར་ན་ང་དང་ཅི་ཞུན་ཟེར་ན་ཀ་ཏོ་600,000་ཞུས་ཏེ་ཧ་ལ་ལེ། ཏེ་ཟ་ཅིག་བྱུང་པིན། འོ་ད་ཏེའི་སྟིང་ནེ་ཏེ་ནེ་ང་དང་གཉིས་ལྡན་གྱི་དུས་ཞུ་མཁན་ཅིག་ཡང་ང་དང་རྩི་ཅེས་ཡོད་ཀྱག་ཧ་ལ་ལེ། ཀ་བོ་ཏེ་ནེ་ང་དང་གཉིས་ལྡན་གྱི་དུས་ལ་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཅི་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་ན་ཏེ་ནེ་པྲ་ཡུག་ཟེར་ནོག་ལེ། པྲ་ཡུག། ཏེ་ནེ་པྲ་ཡུག་ཡ་གཉིས་ལྡན་གྱི་དུས་ཟེར་ན་ཏེ་ནེ་ཏེའང་ཏེ་བོའང་ཏེ་ནེ་ནུབ་སྟེ་ཏེ་ནེ་སྟོང་ཕྲག་12་མ་ནེ་ང་དང་སྟོང་ཕྲག་12་མ་ནེ་ང་དང་ཅིག་ཡ་མ་སྐྱོད་པིན་ཏེ་ནེ་མ་ལུས་པིན། 12,000་ཞུ་ནོག་ད་ལེ་ང་དང་སྟོང་ཕྲག་12་ཧ་ལ། འོ་ད་ཏེའི་སྟིང་ནེ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་རྩོད་ལྡན་གྱི་དུས་ཞུས་ཏེ་ད། འོ་ད་རྩོད་ལྡན་གྱི་དུས་ཟེར་ཁན་བོ་ཏེ་ནེ་བདེན་པའི་ད་དང་དེ་རིང་ང་ཏང་ལྟོས་ཟེར་བ་ན་ད་ཀལ་ཡུག་གི་ནོག་ཟེར་ཏེ་ད་ཀལ་ཡུག་ཞུ་ནོག་པ་ཏེ་ལེ། བདེན་པའི་ད་མ་ནེ་ཀལ་ཡུག་སླེབས་ཏེ་ནོག་ཟེར་ཏེ་ད་ཙ་པིག་རྩོག་པོའི་ཏེ་དུས་སོགས་ཟིན་ཀ་ག་ཏེ་ནེ་ཚང་མ་མ་ནེ་ད་བཀྲ་མི་ཤིས་ཤིས་དང་ཏེ་ནེ་དོན་མི་འགྲུབ་ཅེས་དང་འོ་ཏེ་ད་ འོ་ཏེ་ཨིན་ཞུ་བ། ཏེ་ནེ་ནད་ཡམས་མུ་གེ་ཏེ་ནེ་དམག་འཁྲུག་ཏེ་མཚོན་གྱི་ཏེ་དུས་ལ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཀལ་ཡུག་ཟེར་ཏེ་ཏེ་ནེ་ཀལ་ཡུག་པོ་ཅི་ཞུ་ཀྱག་ཟེར་ན་ད་ཡི་ཇུ་ཇུ་ཀལ་ཡུག་པོ་ཀ་ཟུག་ཤེས་ཨིན་ཀྱག་ཟེར་ན་འོ་ད་ཏེ་དུས་ལ་ཏེ་ནེ་ཏེའང་ནུབ་སྟེ་ཏེ་ནེ་རྗེ་བཙུན་སྒྲོལ་མའི་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ད་ཅི་ག་ཙོགས་པོ་ད་ང་ཏང་ཏན་ཏྲ་ཞུ་ན་རྒྱུད་ཙོགས་པོ་ཏེ་ནེ་མ་ནེ་ བསྡུས་པ་ཧ་ལ་ལེ་མ་བསྡུས་པ་ཏེ་ནེ་ཤོ་ལོ་ཀ་1000་ཡོད་ཁན་ཅིག་ལེ། ཤོ་ལོ་ཀ་ཟེར་ན་ང་ཏང་བར་སེས་ཤོ་ལོ་ཀ་1000་ཡོད་ཁན་ཡ་ནི་1000་ཤོ་ལོ་ཀ་ཡོད་ཁན་ཅིག་ཏེ་ནེ་མ་ནེ་མ་ལུས་ཀ་མོལ་ལོ། འོ་ད་ཏེ་ནེ་ཏེ་བོ་ཅི་ཕི་ཨིན་ཀྱག་ཟེར་ན་ད་ཅི་ཕི་ཡ་ཏེ་བོ་ཏེ་ནེ་ཡོང་དགོས་ཤེས་པོ་ཧ་ལ་ཨ་ཏེ་ཟུག་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་རྩོད་པ་ཅན་ནི་དུས་ཏེ་ཟུག་ཅི་ཕི་ཡ་ནོག་ཟེར་ན་ཀ་ཏོ་ཏེ་ ཏེ་ནེ་ང་ཏང་མི་ད་ང་ཏང་དག་ས་ང་ཏང་སེམས་ཅན་ཚང་མ་ཏེ་ཡང་ན་མི་ཚང་མ་ཧ་ལ་ལེ། ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཚེ་ཐུང་ངུན་སྐྱོད་ཚ་ལེ། ཏེ་ནེ་བསོད་ནམས་དམན་པ་ཞུས་ཏེ་ཏེ་ནེ་བདེན་པའི་ད་པ་ཏེ་ནེ་མི་གུན་ནི་ཅི་ག་བང་བསོད་ནམས་མ་ནེ་ང་ཏང་ནེ་གེ་ཊིབ་ཀོན་ཊེཀ་ཟེར་ཅེས་མ་ནེ་འོ་ཏེ་དག་ས་ ང་ཏང་རྩོད་ལྡན་ནི་དུས་ལ་འོ་ད་བདེན་པ་ཏེ་ནེ་མི་གུན་ནི་ལའིཕ་མི་གུན་ནི་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཚེ་ཚང་མའང་ཐུང་ངུན། ཏེ་ནེ་བསོད་ནམས་མང་དམན་པ་མོལ་ཏེ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་བསོད་ནམས་དམན་པ་ཟེར་ན་ད་བསོད་ནམས་ཞུ་ན་ང་ཏང་དག་ས་མེ་རིཊ་ལ་ཞུ་ཅེན་པ་ཧ་ལ་ལེ། ཏེ་བོ་ནང་ཏེ་ནེ་མ་ནེ་བསོད་ནམས་དམན་པ། ཏེ་ན་ཙོགས་ལ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་བློ་ཧ་ལ་ད་ཤེས་རབ་དང་བློ་ཧ་ལ་ཏེ་བོའི་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ན་ཚ་ཙོགས་སྐུ་ན་མ་ཉུང་ངུན་སྐྱོད་དེ། ཏེ་ནེ་ངན་པའི་སྤྱོད་པ་ཞུས་ཏེ་ཧ་ལ་ལེ། ཏེ་ནེ་ང་ཏང་པ་བདེན་པའི་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ངན་པའི་སྤྱོད་པ་ཚང་མ་ལ་ཧེངས་ཏེ་ཡེངས་ཏེ། ཏེ་ནེ་འོ་ད་ཏེ་ནེ་རྒྱུད་པོ་མ་ནེ་རྒྱ་ལ་འོ་ཏེ་ཏེ་ནེ་དག་ས་ང་ཏང་རྗེ་བཙུན་སྒྲོལ་མའི་རྒྱུད་པོ་མ་རྒྱ་ཆེན་མོ་ཞིག་ཏེ་ནེ་མ་ནེ་མི་གུན་ལ་ཧ་མ་གོ། ཏེ་ནེ་མི་གུན་ལ་ཏེའི་སྐོར་ལ་ཏེ་ནེ་ཉམས་ལེན་ནང་མ་ཅོས། ཏེ་ནེ་མ་ཅོ་ཨ་འཇིག་ནང་ཏེ་ནེ་བདེན་པའི་ད་སྒྲོལ་མའི་རྒྱུད་པོ་ཏེ་ནེ་ཏན་ཏྲ་ཙོགས་པོ་ཉུང་ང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 ་ཕེས་པིན་མོལ་དུག་པ། ད་འོ་ཏོ་ཨིན་མོལ་དུག་པ། ཏེ་ནེ་ང་ཏང་བསོད་ནམས་དམན་པ་དང་ཀ་བོ་ཏེ་ནེ་རྒྱུད་ཕྱི་མ་ཞུ་ཁན་བོ་ན་ཚེ་ཐུང་བསོད་ནམས་ཞན་པ་དང་མོལ་ཏེ་ཏེ་ནེ་སྲོག་ཆགས་གསོད་ལ་དགའ་བ་དང་། འདོད་དང་སྤྱོད་པ་ཡེངས་གྱུར་པ། དེ་ལྟར་རྒྱུད་རྣམས་ཉུང་ངུན་གསུངས་མོལ་ཏེ། འོ་ད་ཏེ་དུས་ལ་མི་གུན་ནི་ཚེ་ཐུང་ངུན་བསོད་ནམས་ཞན་པ། ཏེ་ན་ཙོགས་ལ་ང་ཏང་སྲོག་ཆགས། ཏེ་ནེ་ང་ཏང་བདེན་པའི་མིའི་ཚེ་སྲོག་དང་ཡ་སེམས་ཅན་ནི་ཚེ་སྲོག་བཅད་ཅེས་ལ་པ་ཏེ་ནེ་དགའ་བོ་དགའ་མོ་ནང་ཐད་པོ་ཡོང་ཅེས། ཏེ་ནེ་འདོད་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཆགས་པའི་ལས་དང་འདོད་པའི་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་འདོད་པ་ཆེན་མོ། ཏེ་ནེ་ཏེ་འདོད་པ་ཚང་མའི་ནང་འདོད་པ་ཆེན་མོ་ཅོ་ཅེས་ལ་ཧེངས་ཏེ་ཏེ་བོའི་ནང་པ་ནུབ་སྟེ་དུག་པ་སང་འོ་ད་ཏེ་ནེ་ཏེ་བོའི་བཞག་སྟེ་ཏེ་ནེ་རྒྱུད་པོ་ཏེ་ནེ་སྒྲོལ་མའི་རྒྱུད་ཏེ་ནེ་སྒྲོལ་མའི་ཏན་ཏྲ་རྒྱུད་པོ་ཏེ་ནེ་མ་ཉུང་དུ་ཉུང་དུ་ཉུང་ངུན་ཏེ་ནེ་གསུངས་པིན་མོལ་དུག་པ། འོ་ད་ཏེའི་སྟིང་ནེ་ཏེ་ནེ་དག་ས་ང་ཏང་ཏེའི་ནང་ནའང་ཨ་ལ་ཏེའང་ནང་ཨི་རྒྱུད་པོ་ཏེ་ནེ་སྒྲོལ་མའི་རྒྱུད་འདི་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་བདག་ཅག་གི་སྟོན་པ་ཏེ་ནེ་རྫོགས་པའི་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས། ཁོང་ནི་ཏེ་ནེ་ཡང་ཨི་དག་ས་ང་ཏང་ཏེ་ནེ་རྩོད་ལྡན་ཚེ་ལོ་100་པའི་དུས་སུ་ཏེ་ནེ་བདག་ཅག་གི་སྟོན་པ་མཉམ་མེད་ཤཱཀྱའི་རྒྱལ་པོའི་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་རྗེས་འཇུག་ཁོང་ནི་ཏེ་ནེ་ ཅི་ག་ཨིན་ཁན་བོ་ཏེ་ནེ་སངས་རྒྱས་ཤཱཀྱ་ཐུབ་པའི་བསྐལ་པ་ད་དུས་ཨིན་ཁན་བོ་བཞག་སྟེ་ཏེ་ནེ་རྣམ་འདྲེན་ཁོང་ནི་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་རྣམ་འདྲེན་ཅུག་ག་མཛད་ཁན་བོ་ཨིན་པ་ཡང་སྐྱར་ཏེ་ནེ་རྒྱུད་ཚང་མ་ཡང་རྫོགས་པའི་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་སི་ཏེའོ་ཡང་མང་རིག་གསུང་ང་མཛད་དེ་ཧ་ལ་ལེ། ཏེ་ཡང་ཏེ་ནེ་སྟོན་པ་རྫོགས་པའི་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་སི་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་མཛད་པ་བོ་ཏེ་ནེ་སེམས་ཅན་ཚང་མ་ལ་བསྟན་ན་མཛད་དེ་ཧ་ལ་ལེ། ཏེ་སེམས་ཅན་ཚང་མ་ད་སངས་རྒྱས་ཀྱི་མཛད་པ་བསྟན་དགོས་ཤེས་པོ་ཚང་མ་ཨི་སེམས་ཅན་ཚང་མ་ཏེ་ནེ་འཁོར་བ་ངན་སོང་གསུམ་ཨི་ལས་ངན་པ་ད་རིང་ང་ཏང་ཏེ་ཡང་ནེ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ད་ཕིང་ང་མཛད་ཅེས་སི་ཕི་ཡ་ཏེ་ནེ་བྱང་ཆུབ་སྙིང་པོའི་དྲུང་དུ་མོལ་ཏེ་དག་ས་བོ་དྷི་ཊི་རི། ཧ་ལ་བྱང་ཆུབ་སྙིང་པོའི་དྲུང་དུ་ད་ under the Bodhi tree ཧ་ལ་ད་ང་ཏང་དག་ས་བྱང་ཆུབ་ཤིང་དྲུང་ངི་ཏེ་ནེ་དཀྱིལ་དུ་བཞུགས་ས་ཅིག་ན་ཏེ་ནེ་སྟོན་པ་རྫོགས་པའི་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་སི་སྨིན་མཚམས་ཞུས་ཏེ་ད་ཐོད་པའི་དཀྱིལ་ནེ་ད་ང་ཏང་ཆེ་རྟགས་མ་ཅོ་ན་ཏེ་ནེ་དབུ་ཐོད་དི་དཀྱིལ་ནེ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་སྨིན་མཚམས་ནེ་ཏེ་ནེ་དཔྲལ་བའི་དཀྱིལ་ནེ་ཏེ་ནེ་འོད་ཟེར་ནེ་ འཕྲོས་ཏེ་ཏེ་ནེ་བདུད་དི་གནས་ཐམས་ཅད་ཁྱབ་པ་མཛད་པིན་མོལ་དུག་ག་ལེ། བདུད་དི་གནས་ཚང་མ་ལ་ཁོང་གི་འོད་ཟེར་ཁྱབ་པ་སང་ཏེ་ནེ་བདུད་དེ་ཏེ་ནེ་པ་ང་ཏང་ཟེར་ན་ད་པ་དམག་དཔུང་ཙོགས་ཏེ་ནེ་མ་ནེ་ད་ང་ཏང་ཟེར་ན་གུ་རུབ་ཙོགས་མང་པོའི་དོན་དག་ནོག་ག་ལེ། ཏེ་ནེ་མ་ནེ་ཁོ་རང་ཅི་སོང་ཀྱག་ཟེར་ན་ད་ཚང་མ་ཏེ་ནེ་འཇིགས་སྐྱག་ཞུ་དུག་ག་ལེ། ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ང་ཏེ་བ་ད་བདུད་ཚང་མས་ང་ཏང་ང་ཅི་ཅོ་ཀྱག་ཟེར་ན་འཚེ་བ་ཅོ་ཀྱག། ཏེ་འཚེ་བ་ཅོ་ཅེས་པོ་ཚང་མ་པ་མཚམས་ཆད་སོང་པིན་ཞུ་དུག་ག། བདུད་ཚང་མ་པ་ཏེ་ནེ་པ་འཇིགས་སོང་སྟེ་ཧ་ལ། ཏེ་ནེ་ཏེ་དང་མཉམ་པོ་ཏེ་ནེ་རྗེ་བཙུན་སྒྲོལ་མས་ཏེ་ནེ་བཞད་པ་བརྒྱད་ཀྱི་བཞད་པ་ཟེར་ཏེ་ཏེ་ནེ་པ་ཁོང་ནེ་ཏེ་ནེ་བཞད་པ་ཟེར་ན་ད་ཨི་ཟོ་ཟེར་ན་འདྲ་ཙོགས་ཏེ་ནེ་ཁོང་ནེ་བཞད་ད་ཙོགས་ཏེ་ནེ་འོ་ད་ཙོགས་བརྒྱད་མཛད་ད་ཅིག་ན་ཏེ་ནེ་ཏེ་ཚང་མ་རྗེ་བཙུན་སྒྲོལ་མས་ཏེ་ནེ་བཞད་པ་བརྒྱད་དེ་ཏེ་ནེ་པ་ ཏེ་བདུད་ཚང་མ་ནེ་ས་ལ་ས་འགྱེལ་ཏེ་སུ་ཏེ་ནེ་མ་ནེ་པ་ཏེ་ནེ་ཁོ་རང་ཟིང་ཟིང་ཙོགས་སོང་། སུ་ཡོམ་ཡོམ་མ་སོང་། སུ་ཏེ་ནེ་མ་ནེ་མིག་ནང་མེད་ཁན་གྱུར་སོང་ཏོག་ག་ལེ་ཧ་ལ། ཏེ་ནེ་ཏེའི་སྟིང་ནེ་ཏེ་ནེ་བདག་ཅག་གི་སྟོན་པ་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཧ་ལ་ལ་ཁོང་ཏེ་ནེ་ཁྲོའི་རྒྱལ་པོ་ཏེ་ནེ་མི་གཡོ་བའི་སྐུར་བཞེངས་མཛད་དེ་ཏེ་ནེ་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ད་ཁྲོའི་གཟུགས་སུ་ཧ་ལ་ ཏེ་ནེ་ང་ཏང་རཱད་ཕུལ་ཞུ་ཅེས་མེད་ན་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཀྲོ་དྷ་ཧ་ལ་ལེ་ཀྲོ་དྷའི་ཏེ་ནེ་གཟུགས་སུ་ཕེབས་ས་མཛད་པ་སང་ཏེ་ནེ་ཁོང་ལ་མི་གཡོ་བ་ཞུ་རོ། ཏེ་མི་གཡོ་བའི་སྐུར་ར་བཞེངས་མཛད་དེ་ཏེ་ནེ་བདུད་ཐམས་ཅད་མ་ནེ་ཏེ་ནེ་བདེན་པའི་ཏིང་ངེ་འཛིན་གྱིས་ཧ་ལ་ཏེ་ནེ་བདེན་པའི་ད་པ་ཏེ་ཏིང་ངེ་འཛིན་དྲག་པོས་བདུད་ཐམས་ཅད་ཏེ་ནེ་བཅོམ་མཛད་དེ་ཧ་ལ་པ་ཏེ་ནེ་བདུད་ཀུན་དག་ས་ང་ཏང་སེམས་ཅན་ལ་འཚེ་བ་མཛད་དེ་ན་སེམས་ཅན་ལ་ནགས་ལྟ་ནེ་ན་ཏེ་ཚང་མ་ཏེ་ནེ་ བདེན་པ་མེད་ཁན་མཛད་པིན་མོལ་དུག་ག་ལེ། ཏེ་ནེ་ཏེའི་སྟིང་ནེ་ཧ་ལ་བཅོམ་མ་མཛད་དེ་ཏེ་ནེ་མངོན་པར་རྫོགས་པ་སངས་ཧ་ལ་རྒྱས་ཏེ་ང་ཏང་དག་ས་བདུད་བཏུལ་ལ་མཛད་དེ་ནོག་པ། ད་བདུད་བཏུལ་ཞུ་ཅེས་སི་དོགས་པ་བདུད་བཏུལ་ལ་མཛད་པ་ཞུ་ཁན་པོ་འོ་ན་འོན་ཀྱག་ཧ་ལ་ལེ། ད་ཏེ་ནེ་མངོན་པར་རྫོགས་པ་སངས་རྒྱས་ཏེ་ཏེའི་སྟིང་ནེ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་སྲོད་ལ་བདུད་བཏུལ། ཏེ་ནེ་ཐོ་རངས་སུ་མངོན་པར་རྫོགས་པ་སངས་རྒྱས་ཟེར་ཏེ་ཏེ་ནེ་མངོན་པར་རྫོགས་པ་སངས་རྒྱས་ཏེ་སྟིང་ནེ་ཏེ་ནེ་སྟོན་པ་ཁོང་རང་ཧ་ལ་སྟོན་པ་ཉིད་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་མི་བསྐྱོད་པ་རྒྱལ་བ་ཨ་ཁྱོ་བྷ་ཡ་ཧ་ལ་ལེ་ང་ཏང་ཏེ་ནེ་རྒྱལ་བ་ མི་བསྐྱོད་པ་དང་གཉིས་སུ་མེད་པར་ཏེ་ནེ་ཕེབས་ས་མཛད་དེ་ཏེ་ནེ་ལྷ་མོ་སྒྲོལ་མས་མཆོད་པ་མ་མང་པོ་ཞིག་ཕུལ་པིན་མོལ་དུག་ག། ཏེ་ནེ་ཧ་ལ་ལེ་ལྷ་མོ་སྒྲོལ་མས་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ད་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ད་དག་ས་མི་བསྐྱོད་པའང་ཏེ་ནེ་རྒྱལ་བ་ཡང་ནི་ད་རྒྱལ་བ་གཅིག་གཅིག་བསྐྱོད་ད་ཁོང་རྒྱལ་བ་རིགས་ལྔ་ཏེ་ནེ་མི་བསྐྱོད་པ་ཤར་དུ་མི་བསྐྱོད་པ་ལྷོ་རུ་རིན་འབྱུང་ནུབ་ཏུ་ སྣང་མཐའ་བྱང་དུ་དོན་ཡོད་གྲུབ་པ་ཞུས་ཏེ་ཏེ་ནེ་མི་བསྐྱོད་པ་དང་གཉིས་སུ་མེད་པར་ཕེབས་ས་མཛད་དེ་སྐུ་གཟུགས་གཅིག་མ་ནེ་རྣམ་པ་གཅིག་གཅིག་ཕེབས་ས་མཛད་དེ་ཏེ་ནེ་ལྷ་མོ་སྒྲོལ་མས་བདེན་པའི་ཏེ་ནེ་མཆོད་པ་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ་ཏེ་ནེ་ཕུལ་པིན་མོལ་དུག་ག། འོ་ད་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་དག་ས་ཏེ་དུས་སུ་ཏེ་ནེ་སྔགས་རྒྱུད་རྒྱས་པ་གསུངས་པིན་མོལ་དུག། ཏེ་ནེ་དག་ས་ང་ཏང་རྗེ་བཙུན་སྒྲོལ་མས་མཆོད་པ་ཕུལ་ལ་མཛད་ཏེ་ནེ་སྔགས་རྒྱུད་རྒྱས་པ། འོ་ད་ཏེ་ན་ནང་བཞིན་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་རྒྱལ་བ་རིགས་དྲུག་གི་ནོག་པ། ད་ལེ་རྒྱལ་བ་རིགས་དྲུག་ཞུ་ཅེས་དོན་དག་པོ་ཏེ་ནེ་སྟོན་པ་རྫོགས་པ་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཁོང་རང་དང་གཙོ་བཅོས་ཏེ་ཏེ་ནེ་རྒྱལ་བ་རིགས་ལྔ་རྒྱལ་བ་རིགས་དྲུག་གི་ཏེ་ནེ་དཀྱིལ་འཁོར་རྒྱས་པར་བསྟན་ན་མཛད་དེ་འོ་ད་ཏེ་ནང་ང་ཏེ་ནེ་རྒྱུད་དེ་ནང་ང་ཅི་གསུང་ང་མཛད་ཁན་ཀུན་ཏེ་ནེ་དག་ས་ མི་ནུབ་པའི་ཕྱིར་དུ་ཏེ་མི་ནུབ་ཅེས་སི་ཕི་ཡ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་རིགས་དྲུག་ད་ཡོང་ཏེ་ནེ་འགྲོ་བ་རིགས་དྲུག་རིགས་དྲུག་གི་རྟོགས་པ་དམྱལ་བ་ཡི་དྭགས་དུད་འགྲོ་ལྷ་མི་ལྷ་མ་ཡིན་ཏེ་ཏེ་ནེ་རིགས་དྲུག་གི་སེམས་ཅན་ཚང་མ་ལ་ཏེ་ནེ་འོ་ཏེ་རྒྱུད་ཚང་མ་ཏེ་ནེ་བསྟན་ན་མཛད་ཅེས་སི་ཏེ་ནེ་ཕི་ཡ་ཏེ་ནེ་པོ་ཏ་ལ་རི་བོ་རྩེར་ཧ་ལ་པོ་ཏ་ལ་རི་བོ་རྩེར་ཏེ་ནེ་སངས་རྒྱས་དང་བྱང་སེམས་ཏེ་ནེ་ མ་མང་པོའི་ཏེ་ནེ་འཁོར་དང་བཅས་ཏེ་ཏེ་རུ་ཕེབས་ཏེ་ཏེ་ནེ་ལྷ་ཀླུ་གནོད་སྦྱིན་དྲི་ཟ་སོགས་ཏེ་ནེ་འཁོར་མ་མང་པོ་ཞིག་ག་ཏེ་ནེ་དབང་བསྐུར་ཏེ་ཏེ་ནེ་རྒྱུད་གསུངས་པིན་མོལ་དུག་ག་ཧ་ལ། ཏེ་ནེ་ཏེ་རྒྱུད་གསུངས་ཏེ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་སེམས་ཅན་མང་པོ་ཞིག་ཏེ་ནེ་འོ་ད་ཏེ་ནེ་དངོས་གྲུབ་པ་བཀོད་ད་མཛད་པིན་མོལ་དུག་ག། ད་མཆོག་གི་དངོས་གྲུབ་ཡིན་འགྲོ། ཏེ་ནེ་ཏེས་ཀྱང་ཡང་ཏེ་ནེ་འཁོར་བ་ལ་ཏེ་ནེ་ད་འདས་ཁན་དང་མ་འདས་ཁན་ཧ་ལ་ལེ། ཏེ་ནེ་ད་འདས་མ་འདས་ཚང་མ་ཏེ་ནེ་མཆོག་གི་དངོས་གྲུབ་དང་ཐུན་མོང་གི་དངོས་གྲུབ་ཏེ་ཙོགས་དངོས་གྲུབ་རྣམ་གཉིས་བཀོད་ད་མཛད་དེ་ཏེ་ནེ་ཁོང་ཏེ་ནེ་བཤད་རྒྱུད་མཁའ་འགྲོ་མ་གསང་བའི་ཐིག་ལེ་ཞུ་ཁན་པའི་ནང་ཏེ་ནེ་གྲུ་འཛིན་རིའི་རྩེ་མོ་ནི་ ཏེ་ནེ་ཤཱཀྱ་སེང་གེས་གསུངས་པའི་རྒྱུད་མོལ་ཏེ་ཧ་ལ་ལེ། འོ་ད་ཏེ་ཟུག་ཏེ་ནེ་གསུང་ང་མཛད་དེ་ཡོད་དེ་ནོག་མོལ་ཏེ་ནོག། འོ་ད་ཁོ་ཏེ་རྒྱུད་པོ་ཡིན་ཀྱང་འོ་ད་ཏེའི་སྟིང་ནེ་ཏེ་ནེ་དག་ས་ང་ཏང་གསང་བདག་ཕྱག་ན་རྡོ་རྗེ་ཧ་ལ་ད་ཏོ་བཛྲ་པཱ་ཎི་ཏེ་ནེ་རྒྱུད་ཚང་མ་ཁོང་ང་ལྟ་ད་མཛད་པིན་མོལ་དུག་ག། ཏེ་ནེ་གསང་བདག་ཕྱག་ན་རྡོ་རྗེ་ལྟ་ད་མཛད་དེ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་དག་ས་ལྕང་ལོ་ཅན་ཞུས་ཏེ་ད་ཏེ་ནེ་ཡང་ཞིང་ཁམས་མེན་བ་ལྕང་ལོ་ཅན་གྱི་ཕོ་བྲང་དམ་པ་རུ་ཏེ་ནེ་རིག་པ་འཛིན་པ་ད་བི་དྱ་དྷ་ར་ཞུས་ཏེ་ད་རིག་འཛིན་ཧ་ལ་རིག་འཛིན་རྣམས་ལ་ཏེ་ནེ་བདེན་པའི་ད་པ་ཏེ་ནེ་དག་ས་ང་ཏང་ཞུ་ན་ཏེ་ནེ་གསང་སྔགས་ཏེ་ནེ་མཆོག་ཏུ་ ངེས་པའི་རིག་པ་འཛིན་པའི་ཏེ་ནེ་རིག་འཛིན་རྣམས་ལ་ཏེ་ནེ་ཏེ་ཚང་མ་རིག་འཛིན་རྣམས་ཀྱི་ཏེ་ནེ་ཏེ་རྒྱུད་ཚང་མ་ཏེ་ནེ་ཉམས་ལེན་མཛད་པིན་མོལ་དུག་པ། ཏེ་ནེ་མི་ཡུལ་དུ་ཏེ་རྒྱུད་ཚང་མ་ཏེ་ནེ་མི་ནུབ་ཅེས་སི་ཕི་ཡ་ད་མི་ང་ཏང་ལུས་ཤེས་སི་ཕི་ཡ་ཏེ་ནེ་གསང་བདག་ཕྱག་ན་རྡོ་རྗེ་ཁོང་རང་ཏེ་ནེ་རྒྱལ་པོ་ཨིནྡྲ་བྷུ་ཏི་ཞུ་ཀ་ནེ་སྤྲུལ་ལ་མཛད་དེ། ཏེ་ནེ་རྒྱལ་པོ་ཨིནྡྲ་བྷུ་ཏི་ཏེ་ནེ་སྤྲུལ་པ་སྤྲུལ་ལ་མཛད་དེ། ཏེ་ནེ་གླེགས་བམ་ཟེར་ཏེ་དག་ས་ང་ཏང་ད་ཀི་ཏབ་པའི་གཟུགས་ལ་ཏེ་ནེ་དཔེ་ཆའི་གཟུགས་སུ་བྲིས་ཏེ་ཏེ་ནེ་དག་ས་ང་ཏང་ཨོ་ཌི་ཡན་ཏེ་ནེ་ཆོས་ཀྱི་གན་མཛོད་ཞུ་ས་བོ་ར་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཅི་ཡ་ཏེ་ནེ་ཏེ་རུ་བ་ཏེ་ནེ་སྦས་ཏེ་ཏེ་ང་ཏང་ཙོགས་ལ་ད་མ་འོངས་པའི་སེམས་ཅན་ཚང་མ་ལ་ཏེ་ནེ་ ཡི་རྒྱུད་པོ་གསུང་ང་མཛད་ཅེས་སི་ཕི་ཡ་ཏེ་ནེ་དཔའ་བོ་དང་མཁའ་འགྲོ་མ་རྣམས་ཀྱི་ཉམས་སུ་ལེན་ནིན་ཡོད་མོལ་ལ་ནོག། ད་ཏེ་བོ་ཏེ་ནེ་ཏེ་ཅི་ཨིན་ཀྱག་ཟེར་ན་ཏེ་ནེ་དག་ས་ང་ཏང་སྒྲོལ་མའི་ཏེ་ནེ་རྒྱུད་ཧ་ལ་ལེ་ད་དག་ས་ང་ཏང་རྒྱུད་དེ་འབྱུང་ཁུངས་ཙོགས་སེ་ཡང་ནེ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ད་མི་ཡུལ་དུ་ཀ་ཟུག་ག་ཕེབས་ཀྱག། འོ་ལེ་ད་དག་ས་འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ནེ་བརྒྱུད་དེ། ཏེ་ནེ་བདག་ཅག་གི་སྟོན་པ་མཉམ་མེད་ཤཱཀྱའི་རྒྱལ་པོ་ནེ་བརྒྱུད་དེ། འོ་ད་ཏེ་ནེ་གསང་བདག་ཕྱག་ན་རྡོ་རྗེ་ནེ་བརྒྱུད་དེ། འོ་ད་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་མི་ཡུལ་དུ་ཏེ་ནེ་མི་ཚང་མ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཀ་ཟུག་ག་ཏེ་ནེ་ད་འགྲོ་བ་སེམས་ཅན་ཚང་མ་ད་ཐར་པ་དང་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པའི་གོ་འཕང་བཀོད་ཅེས་སི་ཕི་ཡ་འོ་ད་སྒྲོལ་མའི་རྒྱུད་ཙོགས་སུ་ཏེ་ནེ་ཀ་ཟུག་ག་ཏེ་ནེ་ཅི་ག་ཅོས་ཀྱག། འོ་ད་ཏེ་བོ་ཨིན་ནོག། འོ་ད་དག་ས་ཏེ་ནེ་མཁའ་འགྲོ་མ་རྣམས་ཀྱི་ཏེ་ནེ་ཉམས་སུ་ལེན་ནིན་ཅིག་ནང་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཏེ་ནེ་དག་ས་ད་ཀ་རུ་ཨོ་ཌི་ཡན་ན་ཧ་ལ་རི་ཡོ་ཏེ་རུ་བ་ཏེ་ནེ་ཡོད་མོལ་ཏེ་ད་ཏེ་ཟུག་ག་གསུང་ང་མཛད་དུག་ག། ད་ཏེ་སྟིང་ནེ་ཏེ་ནེ་བདེན་པ་ད་ཏེ་ནེ་ཡང་ཏེ་ནེ་ད་ཅིག་ད་ཏེ་རྒྱུད་དེ་ཏེ་ནེ་ཅིག་དང་ཅིག་ག་ཀ་ཟུག་ག་ཏེ་ནེ་ས་ལ་མཛད་ཀྱག། ད་ཏེ་བོའི་རྒྱུད་པ་བར་མ་ཆད་ཁན་བོ་ཏེ་ནེ་འི་སྟིང་ནེ་ཡོང་ཅེ་ནོག། ཏེ་ནེ་ཏེ་སྟིང་ནེ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་རྗེ་བཙུན་སྒྲོལ་མ་ཁོང་རང་ཏེ་ནེ་ཅིག་ག་འོ་ད་ཅི་ཞུ་ཆོག། ད་རྗེ་བཙུན་སྒྲོལ་མའི་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ད་སྒྲོལ་མ་སྐྱོར་ར་མཛད་ན་ཙམ་ཞིག་གི་ཏེ་ནེ་ཕན་ཡོན་ཆེན་པོ་ཡོད་ཀྱག། ཏེ་ཚང་མ་ཚིར་ཚིར་ལ་ཡོང་ཅེ་ནོག། ད་དག་ས་འི་ཙམ་ཞིག་ཨིན། ཇུ་ལེ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ།